Lükatha, Raleve Chüjo, Phek area ko süti no rüzü südo. Pükretho yo, Venüzo Dawhuo, pü Chokri area, ukushe ke, timaza musu no shipa no lu, rüzü thala, rüzü ro tha. Hi solo rüzü ro tha, Zachizo to lo he, Chozuba range, mu pükretho yo, Pusato Teteo, Chokri area, menu bushiri ne do di chita no no mesesi yo. Zaseta lo he, pükretho za Preku Krome. Külüvezo Soho, ngoko mthe to za pülü me. Thücho thi kebako zasi khaküsü, katü küralü Venüzo Dawhuo, Chokri area vede. Külüvezo Soho, pükretho za Deve Roho, Group C. Katü künalü shiri, thücho thi kebako zasi khaküsü, Venüzo Dawhuo, Chokri area vede. Zühi, künü zü küdo füphre chepha kümüre küsü hio, Preku Krome, Khezha Kuzha Tephe area lü küvori. Pükretho, füphre chepha tümüza küsü hio, Venüzo Dawhuo, Chokri area lü küvori. Dünimo tsü künü zü no. Yinui künü tsoküna sale künü lazü küdoni. Zachi Zatolo he Chozuba area. Pükretho Sirhovo area nü Phek area. Yishiri to chiwa na vedo. To chiwa na vedo. Referee judge zasi khaküsü, katü küralü füphre chepha tümüza küsü Venüzo Dawhuo, Chokri area vebane. Phek team manager. Phek area team manager no ko wili kulo me. Ladies and gentlemen, we are now witnessing the 13th match of the third round. In the red waistband, we have Mr. Preku Krome of Khezha Kuzha Tephe Sports Association. And on the blue waistband, we have Mr. Venüzo Dawhuo of Chokri area. Katü künalü shiri, referee judge zasi khaküsü, füphre chepha tümüza küsü, Venüzo Dawhuo, Chokri area vede. Kori küsü hio, Vetazo Vesü. Küralü result khaküsü, Külüvezo Soho, veküda püküsü yo. Küsü, Vetazo Vesü. Vesütozü na ve rüna la küvori mi pü. Ve poza Chakro lhe Vesü. Ve rütrü feet 5 ma inch 8. Ve müsü kg 80. Pükretho, füphre chepha tümüza küsü hio, Venüzo Dawhuo, pü poza Nezohu Dawhuo, Thenyizumi rüna la küvori mi pü, pü rütrü feet 5 mo inch 11, pü müsü kg 99 ba. Hi solo rüzüzü do küva, Kechohu Chüra, Phek area, umthe thoyo, Besüveto Chimu, Chokri area, nini bu shiri, nedo dichi vünu no, mesesi no. 15 minute pü vole. Second semi result. Katü küralü referee judge zasi khaküsü, füphre chepha tümüza küsü, Venüzo Dawhuo, Chokri area vebale. Katü künalü shiri, referee judge thücho zasi khaküsü, füphre chepha tümüza sü küba, Venüzo Dawhuo, Chokri area vene. Mu Huluyi D. Vadeo, nishi kurde bade. Zü künü la zü küdo Venüzo Dawhuo, Chokri area, füphre chepha kümüre seno la rüzho la kütha nyo he. Chokri area la küvori mi pü, pü Thenyizumi rüna la küvori mi pü, pü poza Nezohu Dawhuo, pü rütrü feet 5 mo inch 11, pü müsü kg 99 ba. Pükretho Külüvezo Soho, Phek area la küvori, pü poza Venüchi Soho, pü Phek rüna la küvori mi pü, pü rütrü feet 5 mo inch 6, pü müsü kg 65 ba. Ladies and gentlemen, allow me to introduce to you the semi-final of the senior category of Chakhesang Wrestling Association 28th edition 2022. Introducing first, with the red waistband and green shorts, we have Mr. Venüzo Dawhuo, hailing from Thenyizumi village. He is the son of Mr. Nezohu Dawhuo, standing 5 feet 11 inch tall, weighing 99 kilograms. His opponent, Mr. Külüvezo Soho of Phek Area Wrestling Association. He is the son of Mr. Venechi Soho, hailing from Phek village, weighing 65 kilograms and standing 5 feet 6 inch tall. Coming up next for the second semi-final match, we have Mr. Besüveto Chimu of Chokri area taking on Mr. Huluyi D. Vadeo of Secheku Wrestling Association. Tsü künü küva sale referee mo judges ko kütela. Katü küralü referee cho thücho zasi khaküsü, füphre chepha kümüre sükütha, Venüzo Dawhuo, Chokri area vebade. Meno kürüya de lo, rachipe kaha pfü küpe Venüzo Dawhuo Chokri area lo küvo wizn bela. Va künhia de lo, meno küdele küzü süde. Katü künalü shiri, referee do zasi khaküsü, füphre chepha kümüre sükütha Venüzo Dawhuo, Chokri area vene. Gentlemen, it's the moment we all have been waiting for. The finals of the 28th Chakhesang Wrestling Association Championship is now a wonderful reality. To the thousands in attendance at Pfutsero Sports Complex watching now, introducing first, in the red waistband, we have Mr. Venüzo Dawhuo of Chokri area, hailing from Thenyizumi village. He is the son of Mr. Nezohu Dawhuo. He stands 5 feet 11 inch tall, weighing 99 kgs. He is also the defending champion of the Chakhesang Wrestling Association. His opponent, standing 6 feet, weighing 98 kilograms, hailing from Phusachodumi village, representing Chokri Area Wrestling Association, he is Mr. Besüveto Chimu. Tsü künü küta, füphre chepha kümüre küsü hio, Venüzo Dawhuo, Chokri area, pü poza Nezohu Dawhuo, Thenyizumi rüna la küvori mi pü, pü rütrü feet 5 mo inch 11, pü müsü kg 99 ba. Pükretho, Besüveto Chimu, Chokri area, pü poza Zünei Chimu, Phusachodumi rüna la küvori mi pü. Pü rütrü feet chemo. Pü müsü kg 98 ba. Katü küralü referee cho thücho zasi khaküsü, füphre chepha kümüre küsü, Venüzo Dawhuo vebane. Ladies and gentlemen, with the first bout in favor of Mr. Venüzo Dawhuo as per the decision given by the referees, are we getting a new champion, or will the defending champion defend his title? Let's find out. Hijo hijo püsüno ma phi mete ko jeme sekse. Uko küno tsoküta sa, uko küno thi, arena lü hi, uko public mi pü shiri lü ho, sünane küho bürü hiji, sena mali kümüzide, sena mesesi yo.